Ngkanne, iai riki tabeua bwaai aika I raraoma iai. Bwakan te Auti n Tei are nako, ngke n nanon te Auti n Tei are nako, are e aki bwaka iai, e tabeka ana kaoti te kaitara. E bubuti bwa e na tabeka ana kaoti ae aki onimakinan te tautaeka. Ma te Speaker e totokoa te kaoti aei. Ti uotia nakon te kabowi are e rietata bwa e eti ana babaire te Speaker ke e aki. Ao te bowi are e rietata e kakoaua ae bure ana babaire te Speaker. Ao ti uota ana moti te bowi are e rietata nakon te Speaker, bwa e nang katoka ana kaoti ibukin aki onimakinan te tautaeka. Ao tera ae e karaoia te Speaker? E taku bwa e aki kairoroaki n ana moti te kabowi bwa e na katoka ana kaoti te kaitara ibukin aki onimakinan te tautaeka. Ao e boni koaua anne bwa n te moti are ti karekea man te High Court, te naan declarations, e na ti katerea te High Court bwa e eti are e karaoia te Speaker ke e aki. Ao akea n te moti anne ae e tuangaki iai te Speaker bwa e na kairoroaki ni kangai, katoka te kaoti anne, bwa ngkana ko aki katoka ao ko na kabureaki. Bwa aio karinean te Speaker iroura. Ti taku ngaira bwa te Speaker e ataa te bwai ae e riai ni karaoia. Ngaia are ngke ti karaoa te moti ae ti te declaration, ti taku ngaira bwa ngke e roko iroun te Speaker ao e na karinea te tua, e na karinea te kabowi. Ngaia are ti bon nangi nanokawaki ngke te Speaker e totokoa tera, te kaoti aei. Ao ngke e totokoia, e kamangora iai inaomataia taan tei n tabekirakei kaoti. Ake inaomataia ake a anganaki n te tua ae maungatabu. Bwa tera bonganaia taan tei, tiaki ti boutokakin taian tua ke karaoan taian tua, ma tabekakirakean naba taiani kaoti aika a nora riaina bwa a na tabekia n tai teuana ma teuana. Ao anne inaomataia ae bon rangi ni kakawaki n te tua ae maungatabu. Ngaia are totokoan aia kaoti taan tei ao riki n tabekakin te kaoti ibukin aki onimakinan te tautaeka, e mangori iai te tua ae maungatabu. E mangori te mwaneaba ae maungatabu. Ao e mangori naba te tia tei n tibwangana are ti a tia n onimakinna iai bwa e na karaoia.